Súc miệng, thay quần áo tự lo công chuyện. Ưu tiên của tôi bây giờ đã là bé Tin. Lời hứa hôn hào, em giao chỉ là hoang hoa. Mà tốn giai thoại, tôi đây cứ đóng cứ chờ. Mình có nên nói chuyện với nhau không em? Anh muốn nói chuyện gì? Cô chắc bất kỳ anh đã chẳng nghĩ cho em. Chẳng may nên em đã lãng quên, đã khấn vọng. Mà lai kon kăk tŏ, mà lai kon kăk tŏ. Ne chop jrao kơniang, kơniang cho ne, sok cho ne, bơk nhŏng ha pŭk sau drao drao, nhŏng chak tơngar khar kơding ơ, cho tơ bơng lao ne, i kăp chut kơniang ne, bơk niam ne sơsuăt, bơk nhŏng ha bơm jik klơm klak jơmak dong, bơk nhŏng ha bơm brek brek chak dai ơ, bơk nhŏng ha pŭk sau drao drao ơ, nhŏng ha cha tơngar khar kơding ơ, bơh khơi bơh pơni. Mui, bar, pe, puăn, sơng, hơp. Nga chop kơniang, sok cho ne. Bơk ha nhŏng bơm pŭt pơnut ngăn, bơk ha nhŏng bơm jik klơm klak jơmak dong ơ, bơk ha nhŏng ha cha tơngar khar kơding ơ, bơk nhŏng ha pŭk sau drao drao ơ. Bơk nhŏng ha jik tuh sok klŏk ôi ơ. Bơk nhŏng ha brek brek ơ chak dai ne, hlap ne. Kơniang cho, kơniang cho lao mơng pha vong ne, i kăp ai ne, bơk ne. Niam ne sơsuăt, bơk han nhŏng ha kăp cha la lun ơ, bơk ha nhŏng bơm. Chop sok lŏk cho ne. Prah sok lŏk cho ne, bơk ha nhŏng ha bơm jik klơm klak jơmak dong ơ, bơk nhŏng ha bơm pŭk sau drao drao ơ, bơk nhŏng ha bơm sa sa hlap pơgŏk ơ, nhŏng bơm jik tuh sok klŏk ôi ơ, bơk nhŏng ha bơm jik klơm klak jơmak dong, nhŏng bơk ha pŭk sau drao drao ơ ne. Prah sok lŏk cho ne. I kăp bơnưh ne, bơk nhŏng ha bơm măp jik klơm klak jơmak dong, bơk ha brek brek chak dai ơ, bơk ha bơm jik tuh sok klŏk ôi ơ, bơk ha pŭk sau drao drao ơ. Bơk ha niam ne sơsuăt. Prah sok lŏk cho ne, nhŏng ha kăp cha la lun ơ, pơdiu klơm. Mui. Bar. Pe. Hala chop sok cho ne. Hala sok, ke sok cho ne, kơniang cho ne. Bơk ha bơm jik klơm klak jơmak dong ơ, bơk ha nhŏng cha tơngar khar kơding ơ, nhŏng ha pŭk sau drao drao ơ, bơk ha nhŏng sa sa hlap pơgŏk ơ, bơk nhŏng ha jik klơm klak jơmak dong ơ, bơk nhŏng ha pŭk sau drao drao ơ, bơk ha jik tuh sok klŏk ôi ơ, bơk ha nhŏng sa sa hlap pơgŏk ơ. Chop mui sok cho. Chop bar. Chop pe. Chop puăn. Seng gâu. Trong gâu. Pah sơ. Pat. Kơniang cho. Kơniang cho lao kăp bơnưh. Nhŏng ha bơm jik tuh sok klŏk ôi ơ, bơk nhŏng ha bơm măp tam chrah ơ.